Mo, ibi chüsü de, hada, wengani ka ha cheka. Hasa, wengala pa. Te mo, wengala pa ka, mo, lolita te, omo. Khauni ko lolita. Jipu, nga chani ko. Hada. Dende chani ko. Dende chani ko de. Mo, dende chani ko ma de jipu dali choko. Hada jipu se ko ji ji ha. Ti se, ti se da li choko. Solo holi da de yobri jong de. Solo holi da de, ada, mo, honzi tipu la de, aku ni li ga ka, pa za ko sha ka, la ga lo to de, ama tsa ama yo, alo tsa alo jo, ga lo li tsa ka. Ama tsa ama yo, alo tsa, sa la ga, la lo, la ga ma, ma ga ti lo. Nga, ama, sitame je ka, oyu bi je te, Ejila ijina puyo koda, eso pute jipi ji, iso pute mi ji, ama tsite gama yo, galo tsite galo yo, sa jila ga jalo nzo, jala ga da ma lo nzo, ma la ga da tse lo nzo, tse la ga da tho lo nzo, tho la ga da shi lo nzo, shi la ga da bi lo nzo, bi la ga da mü lo nzo, mü la ga da zhü lo nzo, zhü la ga da nyi mi nzo, nyi mi gu du lo che he, yo du phi zo ro, ke to ro de sa shi shi da lo me ngo, la ju ro de shi da lo me ngo, shi ku lo po de, lo ku lo po de, ya la ya la, jala jala ha jala e. Ha jala la ga le te, pa tsa pa le te, jala ha jala pe ga la le pa. De mi ga za pe te. De ni ma mi ni kyo da te. Yu ma ho ko re da yu ma za. Ni ko re da shi ji shi. Zo zi na ma bi. Zi ti se ma bi. Za re ma bi. Kyo ho ni ma bi su te ti mi pe. Gu na ti mi pe yang te. Ma sha mo li ju ba de lo ho ni da de. A me si ti za cha zo, ti za chi ti ter pa. Gu za la. A li ti za lo. Har la. Ta mo ka ma so la. Gu ni sho. Vra. Hon za pla gu mo ya ni yo. Yo bi ju so lo. Hon za pla kam le ko jo yang. Ala, gu shi de. Dun de. Shoho su de le te a sha yo bi ju te. Ala, shoka su su de ru bi sa, ru bi sa ka. Ada, ni ke, shi ni, mo, shi po, shoka de so, so ru mu su de mo. So po tir tir mu su de. No gu shi de, gu shi, gere ka chong pa za be ka, mo, mi ko shoho se, chong pa lo i da. Kha gu hon su le da de shi. Amo, jipu. Jipu se, jipu se, jipu se. Hon zi tipu la ba ga, hon zi tipu la ba. Hon zi jipu de pa zi ba zi de, pa zi ba da ha da, la se. Pa zi li, pa zi li li le, tam ma ka da da. Ba da, la mo, ru ti su, she tu tian gu kwa mo le, tu tian ga, zi, ji pe ru da zi tian gu ka zi tian, yu ka, 我什么，咱们那天雨里还记得干啥？ 我又比较得了，卡卡那个，就不阿姑那个，就不那个，我们阿姑那个干，那怕子的了，好像就这个的吃了买过，买过这个的钱大大个，我是好好的，就不怕子买里的，这个怕子的。 Chala ka loi to te te. O pha tsi te, hon tsi ma pa ta ka jipu te ke, jipu te ke man yo ki da, hon tsi ma pa ta ka te ma man ju sa de la. Ya ya. Ka hon tsi la chi gu no ka so, ti apu no ka ka. Ka da ti, chi ko so ko ju ka bi za de, te cho pa la te, yer ka za be le, rer ka loi da le. So ko nyo ko nyo. Nga re ga ka ti, pisa so re, ti le li cho pisa le. Pisa le ba ta te ya mo, le pisa ka mo. 我是，那还得，有没有嘛就问你是的没？ 你的你是比较的，这是比较是，有比较是，那阿里是比较是，阿里是比较的，我们这边的比这个，不不么好的，这边的好的，说个这个鸡我们 hobi, jipuli hobi zate, kuja liba liang hobi zate, jami hong hong ti chite. Jipuli hobi zate, shoka ke i hame shimono skila, mi mi chi hite. Pisa sara, pisa sara. Jashi pisa te, yo bi jo sha ka pshong de ba, jashi. 50个 pisa 的，有杯假十 pisa 嘞，这，来看一 pisa，这 pisa 是有杯酒个。过头个，十 粒是，十粒是蛮好的，十粒是好吧？ 哦，十粒比较大 pisa 的咯，现在不是， 不可不是就不是了， 不是 了，不可不是我咋办？ 到可是。 Ka la ja la ka, mbo ko pusu yumi di ha che ka. Ne juna pisa ka ta lu nyu de le. Lo ka ho ngolo ho ta ti. Ya ko sta pisa ru ko. Ru pisa ya ko sta pisa ru ko. Juna de ro. Ru pisa juna de le. Awa ma te ya ko sta pisa de. Yo ko. O juna de. Juna be ko. Juna pi ko. Ka so ka ti ki ta mo. Jupu ho pisa ka. Simon mo ki chi mo mi. Spo ko pi ko da, za ka pi pi ko la. Ru pisa de. Na ka, ka da ni ma yi ti ki de. Nzi khape pe, chupi jumo ka khape, chita khape ka. Ka sma jor. Nzi bu pe ti ko pe. Ka su ni re cha da ka da cha ni ku te sma jor ma ka. Ma ka de li ko ko ya ka. Vu gu gu lin je. Ara, sara thang shi. Vu gu gu lin je ma ka. Nti din ya ka ma li ma ko ka ma ka pha tsa o che tan de. Ya. So ka to so. O che tan de le. Gu gu la gu phan gu tang o ka, chi sho pa sho mo, yi pha la sho gu de sho se, sho de o, li ma ko ka ma ga de le sung ka. Rupi su sho ga jo sa pisa pa de. Yo, ta kur, sta kur.